Mii dash i'iw zhigwa gaa-ni-giizhiitaang ani-aabajichigaadeg iniw nagamonan imaa gaa-achigaadeg imaa gimishoomisinaanan, mii dash i'iw bi-okosijigeng. Ke mii imaa gakina eyaajig, wenjida ingiw debendaagozijig, mii imaa bagijigewaad, atoowaad iniw waabooyaanan, maagizhaa gaye meshkwadoonigan, biinish gaye iniw odasemaawaan. Ke mii o'ow nitam etoojig iniw obagijiganiwaan, mii dash ingiw genawendamaagejig iniw gimishoomisinaanan. Niin naa a'aw Amik, Amikogaabaw, imaa bagijigeyaang iniw waabooyaanan atooyaang naa go gaye nindasemaanaan. Ke zhigwa giizhiitaang i'iw isa ani-aabajichigaadeg iniw nagamonan, mii dash imaa mamooyaan i'iw waabooyaan dazhwegisidooyaan imaa michisagong iwidi akeyaa ningaabii'anong akeyaa. Mii dash imaa ani-mamag a'aw indasemaam naa go gaye imaa ani-gizhibaashkawag a'aw nimishoomisinaan naa go gaye imaa ani-mamooyaan i'iw nimishoomisinaan asemaa-onaagan. Mii dash imaa atooyaan ogijayi'ii imaa i'iw waabooyaan imaa gaa-dazhwegisidooyaan imaa ningaabii'anong akeyaa. Mii dash imaa atooyaan iniw nibagijiganan, niwaabooyaanan atooyaan. Ke mii minik omaa nindatoonan niwaabooyaanan. Mii go imaa ani-wiikwajitooyaan weweni go imaa ani-doodamaageyaan, ani-wiindamaageyaan i'iw akeyaa ezhi-bagosendamaan endasing imaa atooyaan i'iw waabooyaan da-ni-naadamaagoowiziyaan, i'iw mino-ayaawin da-ni-miinigoowiziyaan, mino-mamaajiiwin naa go gaye imaa da-naadamaagoowiziyaan i'iw enokiitamaang o'ow Ojibwemowin naa go gaye ozhibii'igeyaang anooj i'iw akeyaa da-ni-naadamaagoowiziyaang. Naa go gaye da-naadamaagoowiziyaan imaa da-ni-wawiingeziyaan weweni da-ganawenimag a'aw nimishoomisinaan. Mii go anooj igo imaa gegoo enaajimoyaang ani-wiindamawag ingiw manidoog i'iw akeyaa ezhi-bagosendamaang. Ke dash mii go imaa gakina gaa-ni-giizhiitaayaang atooyaang iniw niwaabooyaaninaanan bagijigeyaang Amik, mii dash imaa gakina gaye ingiw debendaagozijig imaa atoowaad gewiinawaa iniw waabooyaanan, meshkwadoonigan naa odasemaawaan imaa bebezhig atoowaad. Mii dash i'iw gaye biinish ingiw bi-mawadishiwejig iniw odasemaawaan asaawaad naa go gaye iniw meshkwadooniganan. Ke dash i'iw zhigwa gakina awiya gaa-ni-bagijiged, zhigwa gaa-asaad iniw odasemaan, mii dash imaa i'iw isa zagakising iniw bagijiganan, nebowa go imaa atemagadoon. Mii dash imaa agimindwaa aaniin minik gaa-bi-dagoshingig ingiw genawendamaagejig iniw gimishoomisinaanan iniw dewe'iganan, manidoo-dewe'iganan. Mii dash i'iw minik iniw okosijiganan echigaadeg. Ke mii imaa zhigwa ani-giizhiitaawaad iniw zagakisidoowaad iniw, ozhitoowaad iniw okosijiganan, mii imaa ani-niibidesijigaadeg imaa michisagong imaa imaa ningaabii'anong akeyaa. Ke dash imaa mii gaye imaa agimind a'aw zhooniyaa minik gaa-asind. Gakina bebezhig imaa zhooniyaans, meshkwadoonigan achigaazod ingiw, iniw bimiwanaanan, biinish gaye imaa asemaa. Ke dash i'iw zhigwa gaa-giizhiitaang, mii dash a'aw opwaaganiiwinini Ezhi-mooshkina'aad inow gimishoomisinaanan inow odoopwaaganan. Mii dash i'iw zhigwa wii-saka'igaazod, mii imaa bi-izhi-ininamawaad inow naagaanabid a'aw, genawendamaaged a'aw gimishoomisinaanan. Niin imaa bi-ininamawid, mii dash i'iw gaye niwiidabimaagan, mii go ani-ininamawind inow opwaaganan ani-naabishkaageyang a'aw asemaa. Mii dash i'iw ani-maajiinaad inow opwaaganan, mii dash iwidi ezhiwinaad inow bi-naazikaagejig inow, genawendamaagejig inow gimishoomisinaan, gookomisinaan imaa bi-dagoshimoonojig imaa. Gaye wiinawaa imaa ani-naabishkaagewaad. Go gaye gii-izhinoo'waad gaye. Mii go endasing imaa ani-aabajichigaazod a'aw gimishoomisinaan inow opwaaganan, mii go booch iwidi izhinoo'waad enabinid inow manidoon. Mii dash i'iw zhigwa gaa-naabishkaagewaad ingiw wedewe'iganijig, mii dash imaa ani-maada'ookiid ani-izhiwinaad inow opwaaganan gakina imaa bi-dagoshimoonojig. Mii dash i'iw zhigwa gaa-ni-giizhiitaang ani-naabishkaageng a'aw asemaa, mii dash imaa ani-bazigwiid a'aw ge-ni-gaagiigidod. Mii a'aw ge-ni-apagizomaad inow asemaan naa biinish i'iw bagijigan, inow waabooyaanan okosijigaadeg imaa, biinish inow meshkwadoonigan. Mii i'iw eni-apagizondamawaad inow manidoon enabinid. Gaye dash omaa bangii wii-ni-dazhindaan ezhi-gaagiigidod a'aw omaa waa-naadamaaged ani-apagizondang imaa echigaadenig. Ishke mii imaa naaniigaan iwidi eni-inaabasod a'aw asemaa, a'aw manidoo ishpiming eyaad naagaanizid. Mii i'iw gaye inow wiiji-manidoon odayaawaan. Mii iwidi eni-inaabasod a'aw asemaa, naa go gaye i'iw bagijigan imaa echigaadeg, biinish gaye i'iw meshkwadoonigan. Weweni ani-doodawindwaa ingiw manidoog. Bagosenimindwaa dash imaa aazhita ani-naadamaagoowizid imaa a'aw Anishinaabe endanakamigizid, i'iw mino-ayaawin, mino-mamaajiiwin da-ni-miinigoowizid, gakina enaajiwang. Mii go gaye iwidi ge-inikaad asemaa naa bagijigan. A'aw manidoo imaa akiing eyaajig, naanaawayi'ii imaa nanaamadabi a'aw manidoo naagaanizid. Mii imaa eni-inaabasod a'aw asemaa zhigwa saka'igaazod a'aw gimishoomisinaan. Ishke gaye wiinawaa ingiw manidoog odayaawaawaan inow manidoon waadabimaawaajin. Mii go gaye imaa eni-inaabasod a'aw asemaa naa bagijigan, nandomindwaa sa weweni da-zhawendaagoziwaad anishinaabewiyang gakina. Naa go gaye ishke nebowa imaa bi-dagoshimoono go ani-aabajichigaazod a'aw gimishoomisinaan. Ishke gakina bebezhig imaa odasemaawaan odasaawaan imaa gimishoomisinaan inow asemaa-onaaganan, onaaganing. Booch i'iw gegoo gaye izhi-bagosenimaawaan inow manidoon. Gaye dash imaa da-wii-zhawenimigowaan inow manidoon, da-ni-miinigoowiziwaad i'iw wenjida ge-naadamaagowaad. Ishke dash i'iw ani-maadaabasod a'aw asemaa, mii gaye iwidi ge-ni-inaabasod ingiw manidoog waakaabiitangig o'ow manidoo odakiim. Ishke mii iwidi ge-inikaad a'aw asemaa naa bagijigan imaa echigaadeg iwidi. Waabanong manidoo iwidi gii-namadabi a'aw. Mii iwidi wenjiniketawaad, wenjitawaad ani-naadamawaad inow odanishinaabeman. Gaye dash mii imaa ani-naadamaaged a'aw manidoo sa imaa da-ni-naadamaagoowizid a'aw Anishinaabe i'iw sa da-ni-mino-ayaad oniigaaniiming. Ishke nebowa ayaamagad i'iw maajid noongom a'aw Anishinaabe. Gaawiin ominokaagosiin. Ishke dash imaa da-wii-naadamaagoowizi a'aw Anishinaabe da-ni-gikendang, da-ni-mamood, da-ni-miijid i'iw wiisiniwin wenjida ge- minokaagod. Ishke nebowa a'aw Anishinaabe noongom enanjiged, mii imaa wenjikaamagadinig o'ow ziinzibaakwadaapined, biinish gaye ishpiming izhaamagadinig omiskwiim, naa-go gaye imaa ode'ing o'ow mino-ayaasig. Mii o'ow imaa enigaa'igod a'aw Anishinaabe. Ishke mewinzha a'aw Anishinaabe geget gii-kabe-bimaadizi nebowa a'aw Anishinaabe, gaawiin dash geyaabi izhiwebizisiin a'aw Anishinaabe. Ishke dash imaa wii-naadamaagoowiziwag sa eshkam da-ni-ayaad a'aw Anishinaabe ge-naadamaagod oniigaaniiming, mii iw akeyaa ezhi-nandodamaageyaan. Ishke gaye a'aw Anishinaabe mewinzha geget gii-mamaajii, anooj gii-paa-anokii. Gaawiin bizaan gii-nanaamadabisiin. Mii gaye imaa gaa-onjikaamagadinig sa gii-mino-ayaad, apane gii-mamaajiid, naa-go gaye anooj gegoo gii-ni-izhichiged. Ishke dash da-zhawendaagozi a'aw Anishinaabe, ingiw manidoog wii-naadamaagoon sa imaa da-bi-azhegiiwemagak i'iw sa ge-naadamaagod a'aw Anishinaabe, naa-go gaye imaa da-ni-aabaji-ayaamagak i'iw ge-inanjigeyang. Ingiw manidoog gii-miinigonaanig ge-inanjigeyang. Ishke i'iw manoomin da-wii-waanajitoomin, naa-go gaye ingiw awesiinyag, ingiw waawaashkeshiwag, waaboozoog, biinish igo gaye i'iw manoomin, naa-go gaye imaa bagwaj maajiiging. Ishke mii i'iw wenjida ge-minokaagod a'aw Anishinaabe eni-maamiijid. Aaniish-naa mii ingiw manidoog gii-miinigonaanig iw akeyaa da-inanjigeyang. Ishke dash imaa giniigaaniiminaang ninanaandomaag ingiw manidoog da-ni-maawanjitooyang i'iw gaa-izhi-miinigoowiziyang da-inanjigeyang. Ishke dash a'aw asemaa naa gaye imaa echigaadeg iniw waabooyaanan, bagijigan, mii gaye iwidi ge-inikaad iwidi zhaawanong nenaamadabid a'aw manidoo. Mii-go gaye wiin imaa weweni gidoodawaanaan imaa o'ow sa niimi'idiikeyang, bagosenimang dash a'aw manidoo gaye wiin wii-naadamaagonaan. Ishke i'iw gidinwewininaan wii-bi-azhegiiwemagad. Nebowa da-wii-ayaawag ingiw beminizha'angig i'iw da-ni-gikendamowaad i'iw gaa-izhi-miinigoowiziyang da-inweyang. Ishke geget ingiw manidoog wenda-minwendaanaawaa. Oda-wenda-minotaanaawaa noondamowaad miinawaa a'aw Anishinaabe nebowa eni-aabajitood i'iw odinwewin, da-ni-nanoondamowaad imaa akina ingoji omaa akiing a'aw sa Anishinaabe eni-aabajitood i'iw odinwewin. Ishke mii gaye imaa ge-onji-apane-zhawendaagoziyang anishinaabewiyang, weweni da-ni-aangwaamitooyang da-ni-bimiwidooyang iw akeyaa ingiw manidoog gaa-ineniminang sa da-ni-izhi-bimaadiziyang. Mii-go gaye a'aw asemaa naa imaa echigaadeg, mii gaye iwidi ningaabii'anong ge-inikaad, a'aw manidoo gaye wiin iwidi gii-namadabi'aa. Ishke dash iwidi eni-inaabasod asemaa naa-go imaa echigaadeg, mii imaa nanaandomind a'aw manidoo gaye wiin imaa da-naadamaaged i'iw sa da-ni-mashkawaamagak i'iw gaa-izhi-miinigoowiziyang anishinaabewiyang ge-izhitwaayang. Nawaj a'aw Anishinaabe eni-asemaaked, da-mashkawaamagak, da-bi-azhegiiwemagak, mii iw akeyaa ezhi-nandodamaageyang. Mii-go gaye iwidi Ge-ni-inikaad a'aw asemaa naa omaa echigaadeg iwidi giiwedinong gewiinawaa. Manidoo iwidi gakina waa-dibendang. Mii dash gewiin a'aw manidoo imaa nanaandomag sa omaa. Gaye da-bi-azhegiiwemagak o'ow akeyaa gaa-izhi-gikinoo'amaagooyang sa. Da-ni-naadamawindwaa ingiw abinoojiinyag. Da-ni-wiindamawindwaa, da-ni-gikinoo'amawindwaa gakina gegoo omaa. Da-ni-manaajitoowaad omaa akiing. Da-ni-mashkawaamagak i'iw gaa-izhi-miinigoowiziyang. Ishke gaawiin anishaa ingiw manidoog omaa gii-atoosiinaawaa. Ishke dash a'aw Anishinaabe noongom wii-naadamaagoowizi weweni da-nitaawigi'aad inow oniijaanisan. Da-ni-manaajitood dash gakina gegoo omaa eyaamagak omaa akiing. Gaye giwaabandaamin noongom eni-izhiwebak i'iw imaa oodetood a'aw Anishinaabe. Eshkam ani-iniga'aawaan inow owiiji-anishinaabemiwaan, moozhag igo nisaawaad, mii i'iw. Gaawiin o'ow akeyaa izhi-nitaawigi'aasiin a'aw Anishinaabe-abinoojiinh sa. I'iw gikinoo'amawind i'iw da-ni-manaajitood gakina gegoo. Mii dash o'ow gaye a'aw asemaa naa omaa waabooyaanan omaa echigaadeg naa meshkwadoonigan, mii iwidi gaye ge-ni-inikaad ingiw Binesiwag. Gaye mii oshki-bimi-ayaawaad omaa da-bi-noondaagoziwaad, mii imaa weweni gidoodawaanaanig sa omaa. Weweni da-ni-bimi-ayaawaad inow Anishinaaben oodetoonid imaa. Gego da-nichiiwichigesigwaa naa-go gaye omaa da-ni-naadamaagoowiziyang. Da-naadamaagewaad omaa noongom danakamigiziyang. Da-zhawendaagoziyang, da-ni-wawiingeziyang, omaa giniigaaniiminaang da-ni-bimiwinang a'aw Gimishoomisinaan. Gaye dash gaye a'aw asemaa naa bagijigan omaa echigaadeg, mii gaye iwidi ge-ni-inikaad a'aw manidoo, inow Ma'iingan oningwanisan a'aw Wenabozho. Mii iwidi waabanong iwidi o'ow wiigiwaaming ayaad, mii iwidi gaa-izhaad. Gaa-ni-wiij'ayaawaad inow Anishinaaben, weweni gii-kanawenimaad, gii-naadamawaad. Mii iwidi o'ow wiigiwaam gii-achigaadenig, mii dash iwidi ayaad. Gaye dash mii iwidi da-ni-biindigeshkaad a'aw gidasemaanaan naa-go gaye omaa etooyang. Mii gewiin omaa bagosenimind sa omaa da-ni-naadamaaged i'iw mino-ayaawin da-miinigoowiziyang, mino-mamaajiiwin. Gaye ingiw gechi-aya'aawijig i'iw weweni da-ganawenjigaazowaad gewiinawaa mino-ayaawin da-miinigoowiziwaad. Biinish go gaye go a'aw Anishinaabe omaa. Akiwenziiyibaneg gaa-gii-ikidowaad. Mii imaa gii-tazhindamowaad gaye, gii-tazhimaawaad a'aw Anishinaabe babaa-ganawenjigaazod iwidi, mamaanjigonigod inow wayaabishkiiwen. Mii iko gaa-ikidowaad, gaawiin inendaagozisiin a'aw wayaabishkiiwed o'ow akeyaa da-ni-izhi-iniga'aad inow Anishinaaben. Wii-naadamaagoowiziwag dash omaa gebaakwa'igaazojig. Gaye dash gaye a'aw asemaa naa omaa echigaadeg, mii-go gaye omaa ge-ni-inikaad a'aw Wenabozho inow ookomisan, mii a'aw Gookomisakiinaan ezhi-wiinind. Mii a'aw gewiin omaa endanaajimind omaa akiing. Mii a'aw gewiin omaa wii-naadamaagonaan o'ow anishinaabewiyang i'iw. Weweni da-ni-izhi-ayaayang. Ishke gaye noongom eni-izhiwebak i'iw. Nebowa a'aw bemaadizid eni-izhichiged. Gakina omaa naa bagwaj webinigaadeg i'iw mayaanaadak i'iw, iniga'ind a'aw manidoo omaa eyaad omaa akiing. Gaye ingiw. Miziwe gakina o'ow nishwanaajichigaadeg megwekamig, ingiw Mitigwaabiiwininiwag giishka'igaazowaad. Mii imaa nanaandogeng sa a'aw wenjida a'aw Anishinaabe da-ni-gikendang gegoo da-ni-maazhi-doodanzig i'iw aki omaa ebiitamang anishinaabewiyang. Ishke mii imaa apane eni-inaabasod a'aw gidasemaanaan, da-gikendang dash a'aw Anishinaabe gegoo da-ni-inigaatoosig i'iw aki omaa. Anooj ani-aabajitood imaa ge-nishiwemagak imaa akiing, akiing imaa ateg i'iw sa ge-inigaa'ind a'aw manidoo imaa eyaad. Mii iw akeyaa ezhi-nandodamaageyaan biinish igo gaye ingiw manidoog naadamaagewaad. Ishke iniw ziibiing zaaga'iganing giwaabandaamin i'iw sa ezhi-inigaatood ezhi-wiinitood a'aw wayaabishkiiwed iniw zaaga'iganan iniw ziibiin. Naadamaagoowiziyang gegoo da-ni-izhiwebasinok. Ishke mii imaa wendanjigeng ingiw giigoonyag. Ishke dash a'aw asemaa naa echigaadeg, mii gaye iwidi ge-inikaad imaa naabawid imaa akiing a'aw mitigwaabiiwinini, ge-izhi-zoongigaabawid a'aw. Bimaadiziwin ogigigaabawin a'aw manidoo, gaye wiin imaa wii-naadamaagonaan i'iw sa weweni da-ni-izhi-ayaayang. Ishke nebowa ingiw gidinawemaaganinaanig iwidi aakoziiwigamigong ayaawag. Mii imaa wii-naadamaagowaad iniw manidoon. Imaa da-baabii'owaad iw aakoziwaad naa-go gemaa da-ni-naadamawindwaa ingiw mashkiki iw iniw wawiingeziwaad. Nebowa ingiw manidoog ayaawag igo gakina imaa eni-waawiinaasig. Mii go gaawiin ingoji imaa da-azheshkaamagasinoon imaa echigaadeg, asemaa, waabooyaan, anooj igo imaa gegoo. Mii go iwidi weweni gakina da-ni-inikaamagak ingiw manidoog enabiwaad. Mii dash imaa nanaandomagwaa imaa da-maamawinikeniwaad da-naadamawind a'aw Anishinaabe. Mii dash imaa gaye ani-dazhinjigaazojig ingiw manidoog nandodamaagejig ishkwaaj ani-dazhimindwaa. Mii dash a'aw eni-bimi-ayaad omaa giizhigong, Gichi-oshkaabewis izhi-wiinind. Mii iw gaa-ikidod, "Imaa ani-bimi-ayaayaan omaa giizhigong, mii imaa ge-onjiniketawag ani-naadamawag a'aw indanishinaabem." Ishke iwidi eni-inaabasod asemaa naa o'ow bagijigan, mii imaa nanaandogeyaan dash imaa da-onjiniketawaad ani-naadamawaad iniw odanishinaabeman. Mii dash gaye a'aw owiiji-manidoon ishkweyaang bemi-ayaad, mii dash a'aw Giganaan ezhi-wiinind. Mii go gaye iwidi ge-ni-inikaad asemaa naa imaa echigaadeg, gaye wiin imaa da-naadamawaad iniw odanishinaabeman. Ishke mii iw gaye nanaandomag sa omaa da-ni-dagosidood imaa o'ow ganoodamaageyaan omaa noongom, wenjida ge-naadamaagod a'aw Anishinaabe noongom. Ishke gaawiin gegoo owanendanziinaawaa wiinawaa ingiw manidoog. Da-ni-atood dash imaa wenjida ge-naadamaagod a'aw gidanishinaabeminaan. Mii dash imaa bangii ani-dazhindamaan i'iw sa wenji-nandodamaageng imaa ani-asemaaked ani-okosijiged a'aw Anishinaabe. Ishke gaawiin bezhigwan i'iw akeyaa izhi-nandodamaagesiin ani-gaagiigidod awiya. Mii go iw wenjida ge-naadamaagod a'aw Anishinaabe, mii imaa nandodamaageng. Ishke mii go gaye imaa nandodamaageng sa omaa da-ni-naadamaagoowizid a'aw Anishinaabe igo naa da-ni-aabajitood i'iw enigaa'igod, i'iw minikwewin, anooj i'iw noongom eni-aabajitood a'aw bemaadizid. Ishke gaye nebowa ingiw abinoojiinyag inigaachigaazowag, nebowa ingiw anishinaabekweg megwaa eni-gigishkawaawaad iniw oniijaanisiwaan. Mii omaa ani-aabajitoowaad i'iw ani-gaagiigidod a'aw Anishinaabe. Mii dash imaa biinjina ani-izhaamagadinig i'iw inow abinoojiinyan inow gegishkawaawaajin. Mii dash imaa azhigwa bi-dagoshimoonod a'aw abinoojiinh geget inigaazi. Mii imaa i'iw wanishkwe'igod i'iw isa inow omaamaayan gaa-aabajitoonid. Ani-gagwaadagiziwaad isa oniigaaniimiwaang. Gaye dash imaa nanaandongeng isa gego da-ni-izhiwebasinok inow giniigaaniiminaang. Gaye mii i'iw bezhig mekwendamaan nawaj igo ani-dazhinjigaadeg omaa. Gaye dash azhigwa ani-giizhiitaad ani-gaagiigidod, ani-apagizondang inow bagijiganan, mii dash imaa ani-maada'ookiid. Mii imaa inow okosijiganan, bagijiganan inow omaa miinindwaa ingiw wedewe'iganijig omaa ba-dagoshimoonojig imaa. Mii dash i'iw azhigwa gaye wiinawaa iwidi dagoshimoonowaad wenjiiwaad, azhigwa gemaa aanind ayaawaad inow naadamaagowaajin, mii iwidi o-ininamawaad inow bagijigan. Mii dash imaa weweni ani-dagoshimoonagak ingiw manidoog enabiwaad. Ishke inow debendaagozijig ingiw dewe'iganan inow genawendamaagewaad, mii i'iw onaabibiitawaawaan gaye wiinawaa inow manidoon. Mii dash imaa weweni ani-doodawindwaa ingiw manidoog. Gaye dash azhigwa gaa-ni-maada'oonindwaa gakina ingiw wedewe'iganijig, mii dash imaa bebezhig da-ni-naaniibawiwaad, ani-miigwechiwitaagoziwaad. Gaye dash igo bi-naazikaageyaan gaye niin imaa, bi-ininamaagooyaan i'iw okosijigan, ani-gaagiigidoyaan, mii iko ani-izhi-gaagiigidoyaan, mii imaa miigwechiwi'ag ingiw manidoog inendaagoziyaang isa omaa da-ni-naabishkaageyaang. Ishke i'iw okosijigan bi-ininamaagooyaan, mii iko imaa ekidoyaan, waabamag omaa ani-naadamawijig, maada'oonagwaa weweni naabishkaagewaad. Eshkoseg dash mii iwidi da-ni-giiwewidooyaan inaabajitoong, mii go iwidi da-ni-maada'oonagwaa weweni ingiw naadamawijig gaye niin ganawendamaageyaan a'aw Gimishoomisinaan. Naa go gaye mii iko imaa ani-miigwechiwi'ag a'aw ani-gaagiigidod imaa, aanish imaa nisidotang gaye ani-nisidotamawaad inow Anishinaaben ani-naadamaagoowizinid, naa go gaye a'aw miigwechiwi'ag inow meshkwadooniganan ba-ininamawijig omaa, gaye wiinawaa weweni naadamaagoowiziwaad. Biinish a'aw asemaa omaa bi-ininamaagooyaan mii iko ekidoyaan, azhigwa iwidi ani-dagoshimoonoyaan iwidi wenjiiyaan, mii iwidi da-asag iwidi asemaa-onaaganing a'aw Gimishoomisinaan a'aw asemaa. Mii gomaa bangii ani-wiindamaageyaan gaye ani-izhi-gaagiigidoyaan. Gaye dash a'aw bagijiged a'aw Anishinaabe da-wiikwajitood wenaajiwaninig da-atood da-ininamawaad inow manidoon, gego debinaak da-ni-izhichigesig, da-ni-zazaagitamawaasig inow manidoon omaa atood. Ishke mii imaa weweni doodawaad, mii i'iw aazhitaa gaye wiinawaa inow manidoon weweni da-doodaagod, da-ininamaagod wenjida ge-naadamaagod. Ningii-wanendaan gemaa mii go i'iw dazhindamaan inow nagamonan, gaa-izhi-wiindamaagooyaan apii gii-onabi'igooyaan gii-abiigizigewininiwiyaan. Mii iw gaa-igooyaan, aaniin iko bi-babaamaadiziyan, bi-naazikawad a'aw Anishinaabe niimi'idiiked, noondaman i'iw nagamon imaa gaa-izhichigaadeg imaa wendabiyan, mii go imaa da-ni-bazigwiiyamban, da-ni-niimikamamban. Naa gaye weweni gidaa-doodaan da-ni-diba'aman i'iw nagamon. Mii iw gaa-igooyaan. Ke dash azhigwa weweni ani-giizhiitaawaad ingiw gii-ni-gaagiigidowaad ingiw, iniw okosidamawinjig ingiw wedewe'iganijig, mii dash imaa ozhiitaang, ozisinaaganeng da-ashangeng. Shke mii iw ezhichigeyang noongom, o'ow niimi'idiikeyang, gaawiin akawe giiwesiiwag ingiw ogichidaakweg da-o-jiibaakwewaad, gemaa ginwenzh go ani-baabii'ong, gaawiin. Ke dash azhigwa ani-maajitaayang ishkwaa-naawakweg, mii go imaa giizhaa ani-biindigadoowaad i'iw, i'iw wiisiniwin waa-aabajitoowaad wii-ashangewaad onaagoshig. Azhigwa dakisijigaadeg i'iw wiisiniwin, gaawiin memwech bi-giizizigaadesinoon. Ke gaye a'aw akawe isa gagwejimaad a'aw oshkaabewis, weweni gii-kiizhiikang i'iw gii-ininamawaad weweni iniw manidoon i'iw wiisiniwin. Ke dash mii go imaa iidog ani-gaagiigidong, ani-aangwaamimindwaa ingiw waasa wenjiijig akawe da-bi-wiisiniwaad, naa go gaye ingiw gechi-aya'aawijig. Naa gaye mii go imaa anoonag a'aw oshkaabewis da-nandomaad iniw bi-dagoshimoononijin imaa, da-izhinoo'waad da-bi-wiisiniwaad, da-bi-naabishkaagewaad i'iw wiisiniwin. Weweni go imaa, dagego da-wii-ikowebishkawaasiin awiya azhigwa ni-naazikang i'iw adoopowin wii-wiisinid. Gaye niin ingoding babaamaadiziyaan iwidi, azhigwa wii-ashamigooyaang, mii iwidi naazikamaan i'iw adoopowin, mamooyaan i'iw apabiwin imaa waa-ondabiyaan, mii imaa gabige a'aw abinoojiinh imaa nindikowebishkaag imaa bi-wawenabid. Mii dash i'iw gaawiin niwii-ayaanziin i'iw da-ni-izhiwebak. Mii dash i'iw wenji-ayaawag a'aw oshkaabewis nandomaad ingiw da-bi-wiisinijig. Naa go gaye go imaa niwii-tazhindaan i'iw wiisiniwin gaye. Mii imaa ani-aangwaamitaagoziyaan, i'iw sa jaabaakwejig wenjida da-giizizamowaad i'iw wiisiniwin ge-wenda-minokaagod a'aw Anishinaabe. Ke naniizaanizi a'aw bibine-bakwezhigan ezhi-wiinind. Niibowa imaa ayaamagad i'iw ge-gagwaadagi'igod a'aw Anishinaabe. Naa gaye da-dazhindamaan wenjida imaa go ziinzibaakwadaapined naa anooj inaapined. I'iw daa-wii-jiibaakwaadaanaawaa wenjida ge-minokaagod a'aw Anishinaabe. Mii iw, i'iw ani-dazhindamaan. Mii dash go omaa akawe minik ge-inwewetooyaan. Mii go iw.